Hello guys, welcome to my YouTube channel. Ka channel-a ka lawm lut cheu. Le, vawisun hin ka lawm a nih. Ka lawmna san chu i min ring a? Ka lawmna san chu hi hi a nih. Vawisun khan, vawisun hi a hmasan tarik hai zuk hril ei tih. Tarik 22, thla 4, 2022 a nih a. Ka YouTube channel ka hei lut an le 1K subscriber a lo hei inziek ta hlak el a. So, ka lawm tak zet a, a hmasa takin ei Pathien chunga ka lawmthu um sien la, chun ka friends hai po po kuoma khom lawmthu ka zuk hril bawk a nih. Hi video, video ka tih, YouTube ka hei join ṭanna hi 11 April 2018 a nih a. Kum 3, kum 4 lai tieng deu thaw chu a ni ding an ta hi. Sawt chu sawt ta khawp el, tuta vawisun hi 1K a zuk kai ṭanna chau a nih a. Ana chu mi rethei ei ni a maw, ei mi hril ding, dit angin video hai khom ei siem thei naw a. Local-a hai, i mani, kin-a hai bak hin chu thaw tak tak ei nei thei naw a, a san chu sun-a hai sin thaw ei ni leiin video khom ka hau naw a. Tu chen hin 146 chau a la ni a. Nisienlakhom, vawisuna 1K a hei kai hi ka lawm tak zet a nih, ka friends hai chunga khan lawmthu ka hril tak zet a nih. Hma tieng pei khom hi video ei la hung siem pei ding hai khom hin lunginsiet taka mi lo la en pek pei dingin ka hung ngen cheu a. Chun hi hi channel hi a la subscribe naw ei um a ni chun, lunginsiet takin like, subscribe, share hai khom mi lo thaw pek pei dingin ka hung ngen cheu a. Chun, dam vawng vawng inla, in rengin God bless you. Ka lawm taluo. Bye bye.